RVA mu na nsen hpe jawm hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na lamang hta shawng nnan htai ya mayu ai gaw, shawng de Sam mung, Loi Seng, Urawng, Manlum mare hta nga lai wa nna, ya Lashu Sara Daw Ginwang, Namtun, Urawng, Bungmun mare hta shanu nga ai Yawsep Luksing Sau Yaw, wa jau tsun ai shut jang mung naw sharai ya marit, Sau Yaw, dai na shi Laring ngu na mung naw lu sam ai, shi san da ai ga san hpe htai ya na, nambat langai hta gaw, carol singing ngu ai Christmas Yesu shangai ai aten du wa yang mahkawn ai, Christmas tau ai mahkawn hpe December shata praw hta n mai shi ai, 14 ya lai jang she mai ai nga nna tsun ai, galoi sa yang she jaw ai kun? Dai hpe e, Francisca Jakma Bawk Ja mung san da ai re, e dai majaw kapyawn nna kalang ta htai ya na, nawku hpung a Christmas ladaw hpe daw lahkawng garan da ai. Dai gaw, du sa ladaw hte Christmas ladaw ngu ai re. December shata 17 ya kaw nna 24 ya shani du hkra na aten hta, Yesu shangai wa na aten grai ni htep sai lam hpe, dai laman anhte hti ai chyum mungga ni hku nna shadum ya ai. Dai aten hta gaw, anhte shada da, Yesu, hkye la Madu, shangai na rai sai yaw, ngu nna kabu gara ai hte ningwan hkawm nna mahkawn hkawn dan mai ai i, shada da shalan shabran ai, n-gun jaw hkat ai Christmas mahkawn ni mai mahkawn ai. Dai a shawng na aten, December 1 ya kaw nna 16 ya laman, ndai laman hta hti ai chyum mungga ni gaw, hkye la Madu paw pru na ra ai, dai lam hpe, dai lam hte seng nna, ga shaka dingsa na myihtoi ni a ga, myihtoi ga ni hpe hti ai. E dai re majaw, hkumhkrang myit masin kraw lawang hpe hkyen ai hku nna, mai kaja ai amu bungli ni hpe galaw, akyu hpyi ai hta htep lahti rai nna, ala nga ai aten rai nga ai. December 1 kaw nna 16. E dai majaw ndai aten hta gaw, o, uhpung hte rai nna, e, gita dum hpa dum rai nna, alu hta hkawm ai zawn re baw, n galaw mai ai, ngu nna nawku hpung kaw na sharin ya ai. Bai langai mi, jawm sadi ra ai gaw, Christmas, Hkristan ni hku nna ndai ladaw hta shada karum shingtau ai amu ni hpe galaw na matu, shakut na malai, carol singing uhpung kaba ni hpaw nhtawm, mawdaw ni hpa ni hte, i, dai hku rai nna, wora a matu, nde a matu ngu nna, fund tam ai, alu tam ai, ndai ni gaw nawku hpung a ladat n re. Ya hpang e she, anhte myit yu nna, dai hku mahkawn hkawn yang gaw masha ni alu jaw ai ngu nna, carol singing pru nna alu tam ai i, dai gaw tsa lu, chyaru lu, jawm nang, e, ndai ni gaw grai n htuk ai. Anhte Christmas hta Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai poi a matu akyu hpyi let, lusha gam let, matsan mayan yak hkak jam jau ai ni hpe karum shingtau let, tau hkyen lajang ai dai hpe jahten ya tai ai. E dai re majaw, nu wa hpunau ni e, kaja wa Christmas hpe tau mayu jang gaw, nawku hpung sharin ya ai hte maren, hkan shadik ga, ngu nna n-gun jaw let htai ya ai.